Dah, duduklah, Pak. Maya ko pak ko ye sanang sikam pun, ngadepi kuti ghuppek suttan rajo penyimbang bidang bumei. Muah di teman sanang sedap jami got pasai. Ijo kak tigeh di tin bagai no, bahwa anak buai Tuan Datuk Pimbang Sultan, tuju di anak ngediko kepalo rajo jo. Yo jo kak wat di depan lunjuk balak-balak Terbanggi, ago ngelakuken igel cakak no jo. Setelah yo di pinung pindang kuti ghuppek penyimbang bidang bumei pun, nyo gelar sundai no lagei dan nyo gelar halangan no lagei jamo kuti ghuppek pun? Makko lagei pun. Kami makko lagei, cukup kuti ghuppek. Tabuh pun, tabuh igel cakak no. Timbak ya. Ya, ya, ya. Ya. Sekali lagi. Sekali lagi. Adun. Kita timbak ya. Maya punya sanang sikam pun, ngadepi kuti ghuppek suttan rajo penyimbang bidang bumei. Muah di teman sanang sedap jami got pasai. Si wat di depan lunjuk balak-balak Terbanggi sedap sedap jo pun. Yo jo kak jelas kuti ghuppek, bahwa anak buai Tuan Datuk Pimbang Sultan, tuju di anak ngediko kepalo rajo jo, kak ghadeu lakuken igel cakak no jo. Nyo gelar halangan no lagei jamo kuti ghuppek? Lamun iko punyanang kak ago nyacak kuti ghuppek jo pun. Makko lagei pun. Makko lagei, cukup kuti ghuppek ijo. Upo adek ni jo, pero sabadi jo adalah Rajo Permato Migo pun, ago kilui cacak jamo kuti ghuppek pun. Ya pun. Rajo Permato Migo pun, ago kilui cacak jamo kuti ghuppek penyimbang bidang bumei. Ya pun. Upo no, Rajo Permato Migo jo, si di lapan kelamo penetak galah jo sekurato. Yo jo wat munih di depan lunjuk balak anek Terbanggi, ghadeu ngelapan penulung si wat di lebu dalem. Nyo gelar halangan no lagei jamo kuti ghuppek? Lamun iko ngejelasken upo ago nyacak kuti ghuppek di kelamo ni jo pun. Lamun makko lagei cukup kuti ghuppek. Upo adek kelamo ni adalah rajo, nah, Sultan Rajo Tuho, ago kilui cacak jamo kuti ghuppek jo pun. Sultan Rajo Tuho ago kilui cacak jamo kuti ghuppek jo pun. Sabar. Laju sekalian. Oh, iya, dah. Nak awak hingga mana ni dalam? Yang orang sana. Jauh, jauh. Jauh. Yo, yo, ya, ya, ya.